Ein dagin Hemulin var úti og leitaði eftir nýggjum, sjáldsomum plantum, kom hann fram á eitt stórt tjald, sum hann ikki hevði sæð fyrr. Áh! Man hatta vera sirkustjald? Hygg, hvussu myrk skýggini eru. Tað var sanniliga gott, at vit fingu tjaldið upp, áðrenn tað fór at regna. Ja. Áh, góðan dag, Hemul, góðan dag. Eigur tú hetta tjaldið? Ja, eg fari at smíða flogskipið her inni. Nei, álvara! So eru tekningarnar lidnar og alt til reiðar? Soleiðis sæð, ja. Hvat sigur tú nú? Tú vanur at vísa meira sjálvsálit. Tann fyrsta royndin var so miseydnað, at eg má royna at gera sum minst burtur úr hesi ferð. Ná, men eg gleði meg, hvussu er, at síggja úrslitið. Oj, nú loysir hann av. Eg má helst fara. Eg haldi eisini, at eg fari heim. Æsj, hundans eisini. Hvat feilar? Sig tað nú, Snorkil. Tjaldið stendur ikki væl her. Hví tað? Tað skuldi heldur staðið langt inni í skóginum. Her kann ein og hvør koma fram við og síggja, um tað nýggja flogskipið eisini miseydnast. Eg verði ørur í høvdinum av at hugsa um tað. Áh. Tvætl ikki. Tað miseydnast ikki. Tú vart í nógv betri lag, tá vit reistu tjaldið. Ja, men so kom Hemulin fram við, og hann verður avgjørt ikki tann einasti. Eg ivist ikki í, at tað fer at ganga, ja, toridundansandi væl. Eg hoyri teg, men eg má nokk heldur herja á. Kom tú aftur í kvøld og tak okkurt etandi við, kanst tú? Soleiðis skal tað vera. Ná, men eg eri farin, Snorkil. Eg skal fáa skipið á flog. Bíða bara. Oj, oj, tað regnar illa. Ai, ai. Eg tími ikki at verða ígjøgnum. Er Snorkadiddan ikki raknað við aftur enn? Nei. Eg hoyrdi, at toran sló niður í hana. Ja, tað segði Mumrikur, hvussu er. Eg væntaði, hon var blivin svørt. Nei, einki sæst á henni, hon er bara ikki raknað við aftur. Vit mugu heldur siga Snorkli tað. Mumipápi er farin til hansara. Her er ein drekkamunnur til tykkara. Takk, Mumimamma. Hevur hon ikki rørt seg enn? Nei, ikki so mikið sum vikað seg. Tað var løgið. Eg ivaðist ikki í, at hon nú var vaknað og blivin frísk aftur. Hon er so bleik enn. Eg eri bangin um hana. Ver ikki bangin, góði. Hugsa tær, um hon ikki raknar við aftur sum Tornarósa. Hevur tú roynt at vekja hana? Nei, mær dámar ikki at rista undir hana. Hevur tú sagt navnið blídliga? Tað man ikki hjálpa stórt at tosa spakuliga. Hon var blivin stokkdeyv av hasum torubrakinum, sum buldraði beint inn í oyruni á henni. Halló, Snorkadidda, tú ert svøvnhýs! Snorkadidda, góða Snorkadidda, vakna! Góða, kanst tú ikki vakna? Vakna nú, annars bíti eg teg í stórutá! Áh, ikki so hart. Oj, hon segði okkurt. Eg hugsi, hon vaknar nú, Snorkadidda. Hurra, nú vaknar mín lítla Snorkadidda. Gott, at eg ikki mátti rópa harðari at vekja teg. Hevði eg rópt nógv harðari, hevði úlvurin fokið út úr munninum á mær. Fá tær nú ein góðan drekkamunn, so tú vaknar, Snorkadidda. Hvat er tað, sum er hent? Mumrikur fann teg liggjandi svímaða undir einum træ, har toran hevði sligið niður í teg. Mumrikur? Ja, hann ivaðist ikki í, at toran hevði sligið niður í teg. Eg minnist, at tað regnaði. Tað regnaði so illa, og knappliga hoyrdi eg eitt ræðuligt buldur. Neyðardýrið, tú mást vera svímað av skelkinum. Eg má fara at takka Mumriki. Hann segði, at hann fór við tráðuni, tá hann sleit í. Hvar man hann vera farin? Eg veit ikki, men hann má vera í nánd av tjaldinum, ha? Nei, hann er onkra aðrastaðni. Ha? Hvat bagir? Hví stara tit so? Hvar aðrastaðnis er hann? Tú segði jú júst, at Mumrikur var onkra aðrastaðnis. Ja, hann er farin langt burtur frá tjaldinum við tráðuni. Hvussu í hundin kanst tú vita tað, tú hevur ligið her og snorkað í fleiri tímar? Tað veit eg, tí at eg síggi tað. Oj, lítla Mý, tú... Hvat nú? Tí tú hevur skríggjað og skrálað, so Snorkadiddan er blivin heilt í ørviti. Halt tætt tú! Heldur tú, at eg kann gera meira enn hatta ræðuliga torubuldrið longu hevur gjørt, ha? Gevist nú við at klandrast, tit bæði. Einki bagir høvdinum á Snorkadidduni, hon hevur bara droymt og er ikki rættiliga vaknað enn. Nei, tíverri, eg eri klárvakin. Eg veit, søta mín, tú minnist bara dreymin enn. Mumimamma hevur rætt, legg teg niður og hvíl teg. Nú skal eg syngja eina vøgguvísu fyri tær. Hetta lítla Mý! Havi eg hug at syngja, so syngi eg! Hvat bagir, Snorkadidda? Tað er Mumrikur. Hvat um hann? Ai, eg má skunda mær, skal eg bjarga honum. Eg má fara. Snorkadidda! Snorkadidda, bíða eftir mær! Snorkadiddan! Lítla Mý, steðga! Mumrikur, hetta er eg, Mumi. Her er eingin inni. Hvat nú, um Snorkadiddan veruliga veit okkurt um Mumrik, sum vit ikki vita? Kom! Snorkadidda, hvar er Mumrikur? Henda vegin, men ein fittur teinur er eftir enn. Hvat kann vera so hættisligt við at fiska? Tað veit eg ikki, tað síggja vit, tá vit koma fram. Á, og aftur! Sig mær, hvat ætlar tú í grundini at gera, Snorkadidda? Finna Mumrik, eg veit, hann er í vanda. Hvussu kanst tú vita, at hann er har? Tað veit eg bara. Oj, hygg her. Har situr hann. Í fasta svøvni. Og hygg her ovast á klettinum. Hann dettur niður um eina løtu, eg veit tað. Hvat skulu vit gera? Vakna, Mumrikur, vakna! Hann hoyrir okkum ikki. Vit kunnu rópa í senn øll somul. Vakna, Mumrikur, vakna! Skunda tær, Mumrikur! Tú fært at... Tey vilja mær, tey rópa so. Steinurin, tú ert... Tú fært at... Ja. Ansa eftir steininum, Mumrikur! Tú fært hann beint í høvdið, Mumrikur! Gud havi lov, at Snorkadiddan ikki fekk álvarsligt mein. Ja, kropsliga er hon púrasta frísk. Hvat meinar tú við, kropsliga? Hon fór tuskandi avstað, Johan, og rópti, at Mumrikur var í vanda. Eg skilji ikki rættiliga. Vil tað so siga, at tú veitst, hvat fer at henda? Eg hugsaði bara um teg og sá, at tú sast har við tráðuni, men so fekk eg varhugan av, at okkurt ræðuligt fór at henda, men eg visti ikki hvat. Tú ert ivaleyst blivin framsýggin. Heldur tú tað? Tað var mín rødd, sum gjørdi hana til tað, sum Mumrikur segði. Nei, toran, lítla Mý. Tað er óivað satt, hóast eg ongantíð havi hoyrt, at toran hevur ávirkað fólk soleiðis. Men Snorkadiddan er eisini nakað heilt serligt. Á, tað veit eg ikki. Og tú ert heilt vís í, at tú sást Mumrik fiska? Tað var ikki bara ein dreymur? Nei, eg var klárvakin. Tað kann vera, at tað var ein tilvildarlig samantvinnan onkursvegna. So var tað nokk so løgið, at eg sá tað, sum eg sá. So kanst tú eisini siga mær, um flogskipið fer at eydnast ella miseydnast, sum hina ferð. Ja, eg kann altíð royna. Ha, tað er láturvert. Eg eri vísindamaður og trúgvi ikki sovorðnum tvætli. Hatta er bara svass og fjas. Tað heldur tú kanska, men eg kann væl vera framsýggin kortini. Hey, hvat gert tú? Eg royni bara at hyggja eftir, um flogskipið eydnast ella ikki. Gevst við hasum, Snorkadidda. Hví? Tí um eg frammanundan veit, at tað miseydnast, tími eg ikki halda fram. Men tú segði, at tú ikki trúði tí. Ja, Góði Snorkin, eg eri nokk so vís í, at eg hevði sæð, at tað eydnaðist. Álvara? Nei, nei, gevst. Eg vil einki hoyra. Hví ikki? Miseydnast tað, so kanst tú bara gera okkurt annað. Ja, men tað er hetta, eg havi hug at gera, og als einki annað. Eg vil síggja skipið flúgva. Ja, ja. Gloym tað, Snorkadidda, eg vil als einki vita. Á, tað er ræðuligt. Hey, tit, farið á flog. Ein stórur ormur kemur upp eftir tykkum. Skundið tykkum, tit klára tað. Hetta er tað seinasta, Snorkil. Takk fyri, Mumi. Hetta gongur við fúkandi ferð. Uttan iva. Tú hjálpti mær so væl, Mumi. Tað er frálíkt. Eg fái næstan ikki bíðað at síggja flogskipið liðugt. Hvar er Snorkadiddan? Hon vildi fegin hjálpa, men eg sýtti henni tað. Hví tað? Eg frykti fyri, at hon fer at brúka sínar gávur sum framsýggin til at síggja, um skipið eydnast ella ei. Tað hevði oyðilagt allan stuttleikan. Ja, tað skilji eg væl, at tær ikki dámar. Tú, Mumi? Ja? Skal eg siga sum er, so... Ha? So eri eg eitt sindur bangin fyri at spyrja hana um tað, tú veitst. Skuldi skipið miseydnast, so, ja. Tú visti væl frammanundan, at eg kom. Ja, eg veit, at tú leitar eftir mær, og eg veit eisini, hvat tú vilt. Tað er ikki ringt at rokna út. Hvat vil eg, meinar? Tú vilt hava meg at brúka mínar gávur, so tú kanst fáa pengar. Nei, so hevur tú hasar gávurnar? Kanska, men hatta vil eg ikki gera. Vilt tú ikki vera rík? Nei, slett ikki. Álvara? Pengar hava ongantíð sagt mær nakað serligt, Snoddi. Kom bara við, Snorkadidda, so verða vit víðagitin. Alt í lagi, men eg kenni eisini á mær, at sjálvt um eg sigi nei, so endar tað við, at eg komi við tær. Henda vegin, ger so væl. Er hon veruliga før fyri at spáa inn í framtíðina? Ja, einki stendur henni mát. Eg stúri so fyri heilsuni, eg eri ein sjúkur maður og fari skjótt at doyggja. Nei, tygum feilar einki. Sig bara sum er, hvussu langa tíð havi eg eftir? Lat meg síggja, eg vildi hildið ein, Áh, tað lættir at fáa tað greitt at vita. 90 ár. Tygum hava umleið 90 ár eftir at liva, og eg hugsi, ja, tað er ikki langt av leið. Ert tú púra vís? Ja, kanska longur, um tygum røra tygum nógv og ikki eta alt ov feitan mat. Áh, tú. Hygg líka at hesum. Eg trúði, at mínir dagar vóru taldir, so eg brúkti hvørt oyra til medisin her til fleiri ár. Men skal eg liva 90 ár afturat, er medisin jú neyðugt. Góðan dag, frú Filifjonk. Tað var gott, tit komu. Góðan dag, Snoddi. Tú leitar eftir eini spákonu, ikki so? Hvussu í verðini visti tú tað? Eg veit alt. Eg eri virkisleiðari hjá einari damu við yvirnatúrligum gávum. Ja, eg havi hoyrt skvaldur um tað, men ert tú uppi í, so annars takk. Hey, bíða nú, bíða nú, kæra frúa. Eg líti ikki á nakað, sum tú ert uppi í, ungi maður. Vit vistu, at tygum fóru at koma, ikki so, og eg kann vissa tygum um, at tygum fáa pengarnar aftur, um spádómurin ikki gongur út, og í virki okkara gera vit alt fyri viðskiftafólk okkara. Henda vegin, frú Filifjonk. Hetta sær eitt sindur skirvisligt út. Eingi andalig fólk hava stórar, dýrar skrivstovur. Jú, viðskiftafólk. Hatta er Snorkadiddan. Góðan dag, frú Filifjonk. Men, men, hvat gert tú her? Toran sló niður í Snorkadidduna, so hon fekk yvirnatúrligar gávur. Nú kann hon spáa um framtíðina. Snoddi segði ikki, at tað var tú. Ja, men tað eri eg kortini. So er tað sess. Og ja, lat meg so royna, meini. Orsaka, men vit plaga altíð at biðja um pengarnar frammanundan. Altso, álvaratos. Og vit vilja ikki hava appelsin aftur nú. Hvat møsnar tú um? Ó, nei, einki. Takk fyri. Og spyr nú endiliga um alt, tú lystir. Prísurin er tann sami. Og ja, Snorkadiddan, sig mær so okkurt um mína framtíð. So fegin. Eg havi Sig mær nú, hvat tú sært. Eg síggi tað so klárt nú, frú Filifjonk. Ó, sært tú veruliga okkurt? Ja, sera, sera klárt. Hvat geri eg, meini? Tú veitrar við regnskjólinum. Regnskjólinum? Ja, og tað er so Kemur til at renna. Og Er tað alt? Snorkadidda, kanst tú ikki hyggja eina ferð enn? Á, nú síggi eg. Hvat sært tú? Eg síggi meg sjálva og teg renna. Ja, hvat samband hevur tað við Filifjonk? Kom nú, Snorkadidda. Oy! Hvat bagir? Tað er okkum, frú Filifjonk rennur eftir, Snoddi. Hvat møsnar tú um, genta? Heldur tú meg fyri gjøldur? Kom avstað, Snoddi. Nei, soleiðis sleppa tit ikki frá mær. Sært tú, eg visti tað altíð. Ja, ja, ja. Ó, fólkalív, vit ikki, tit skulu búgva. Fjonk, vit eru til seg. Boja, Snorkadidda. Eg skal smyrja tykkum av. Sjá, Snorkadidda. Ó, bara ungar, eg meldi tykkum til politiið. Men hon dugir at spáa, heilt vist, spyr bara Mumrik. Kom her, tykkum at børstra. Sært tú nú sjálvur, at vit ikki verða rík av hasum? Jú, tað kunnu vit, tí eg havi pengar eftir, og teir keypi eg ein lutaseðil fyri. Ein lutaseðil? Ja, men tú kanst bara líta í framtíðina og siga mær, hvør seðil vinnur tann stóra vinningin, tað kann ikki miseydnast. Men eg síggi bara, tá eg blundi. Tað er alt í lagi, eg kann bara leiða teg. Blundar tú? Virkar tað? Ja, men nummarið er so øgiliga langt. Sig tað bara, eg minnist tað. 638. 638. 254. 254. Komið higar, annars fara tit at angra, tjóvar. Eg vil hoyra teg siga tað seinasta talið aftur. 638. 638. 254. 254. Trýss sjey. Trýss sjey. Ja. Hey, Snorkadidda, hvat gert tú? Á, Mumi! Sig mær talið aftur! Á, Mumi, hjálp mær! Sig mær nú talið, Snorkadidda! Hvat bagir, á, Hjálp mær! Gevst tú, frú Filifjonk? Gevið tær, eg skal hava hundrað sum svikar hana! Á, hey, ert tú løstað? Ikki eg, men Snorkadiddan svímaði. Snorkadidda, vakna! Hey, Snorkadidda! Á, orsaka, tjaldið datt niður, Snorkil. Tað var mín skyld. Tað hevur einki upp á seg at gera tað aftur, bara tú ikki fekk nakran løst. Eg eri væl fyri. Eg fekk bara eitt sindur ilt í høvdið. Fínt! Sig mær so hatta talið aftur, Snorkadidda. Á. Hvat bagir nú? Eg síggi tað ikki longur. Tað skalt tú! Tað geri eg ikki. Eg síggi einki um framtíðina longur. Æ! Hevur tú púra mist tínar yvirnatúrligu gávur? Ja, eg haldi tað. Sum tað var gott, og tað var ræðuligt. Tað var tað slett ikki, brøðriki. Ó, tig nú, Snoddi. Tað var ein lætti. Ja, eg haldi, tað var spell. Men hví tað, Snorkil? Snorkil vónaði so inniliga, at tú fórt at síggja, um flogskipið fór at rigga. Men tú segði sjálvur, at tú ikki trúði upp á so fjas. Kanska. Men eg vil kortini fegin vera púra vísur. Mær nýtist ikki at síggja inn í framtíðina til at vita tað. Ha? Eg kenni teg, og eg veit, at flogskipið hjá tær eydnast so væl, at allur Mumidalur fer at tosa um tað. Eg veit, tað fer at eydnast. Ó, takk fyri, Snorkadidda. Ná, Snorkil, skulu vit fáa tjaldið upp aftur? Upp aftur? Ha? Ja, men vit mugu hava ein sterkari stólpa. Jesper vil eg eisini hjálpa. Tú skalt vera vælkomin. Tú kanst eisini rokna við mær, Snorkil. Áh, talið hjá mær. Um tey nú hvíta seg øll trý, so man tað ikki fara at vera leingi, til tað flúgvandi skipið verður liðugt. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt sum vit hoyrdu í dag. Og Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll bara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir teir hava ongantíð frí hjá Mumi. Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi. So komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til